Are you ready? Why not? I you get this more. Best of five. Set bi kotare na. Namaitao ni first set bi hailoure, second set bi kotare. Point sumo iro. Hello. Wan sha ju ju tu moi. Mai tai bure, mai su ki bure. Yang awai lo. Ai mai tai bam na. Awai si mo ya. Ni mi so silim. Doso doso sona ni ko bole di par se mo so. Beautiful re.